Mauri man Bwanan Kiribati, am rongorongo ibukin ongoraam, ngai Monica Teroi. E a tia te botaki ibukin te tua ke te Ministry of Justice ni kamatoa n taekinna bwa e a mwaing ma ngkoananoa nakon ana aobiti ae boou mwaangan MOJ are tabe ibukin tauan mwin bung, mate ao mare. N ana rongorongo te botaki ni mwakuri aio ao e katerea n taekinna bwa aio mwaangana are mena ngkoa n aobitin MWYSA i Bairiki. Ma ngkai e a bon tia ana aobiti ae boou, ao a kona te botannaomata ni karekei buokaia n ana tabo ke n ana aobiti ae boou are tei i akun ana headquarter MOJ i tabon Bairiki, ke n te tabo ni kareke ID. E ngae n anne ao a kauringaki te botannaomata bwa ai aio ngkanne te bitaki ni mwaangan MOJ aio ibukin karekean beeba ni bung, mate ao mare, ke Civil Registration Office. E a tia te botaki ni mwakuri ibukin kaneweaba, bitineti, karaobwai ao boboti n taekinna bwa e nang toki te kabaeara ibukin ana kaboo iaon te kario iango ke rabakau aika boou nakon te Kanimabong aio. E taku te rongorongo man te aobiti aei bwa aio are baireaki iroun te komete ni babaire ibukin noran riaina bwa a na anganaki aia tai koraki ake a aki reke ongoia n te moan tai. Te kanuanga n te kaboo aio bon 10,000 te taara nakon te moanna. 3,000 te taara nakoia niiman ake a moanna man itera n irekereke ma katein abara ke local tradition, aron ni katika nanon te iabwatera ke tourism, te rabakau ae boou ke technology, karaobwai man araunika ke marin taari production, ao ai rabakau aika irekereke ma marurungin te otabwanin ke te environment. E uki te kaboo aio nakoia kaain Kiribati ni kabane iaon Kiribati ao i tinanikun Kiribati. Onobwaian ni makaraoan aia tangke n ran ataein moan rinan reirei iaon Tarawa Teinainano ma Betio bon teuana kanoan te waaki n reitaki ae teimaan i marenan Aotiteria ma Kiribati. E taekina aio ana kauoman ni Kamitina Aotiteria nakon Kiribati ae Timothy Gill, ngke e tuoa mwiin te mwakuri n onobwai are e a tia ni karaoaki nakon ana tangke n ran ao ni karau te moan rinan reirei ae Te Manoku Primary School i Betio n te Kauabong n te wiiki ae nako. Te mataniwi n te reirei aio, Rotana Monite, e kakaitau nakon Aotiteria ao n taku bwa a kona ngkai ataein Te Manoku ni kabongana aia ran ae itiaki ao ni mano mai mwiin nakoraoin te mwakuri n onobwai ao ni katamaroa are e a tia ni karaoaki nakon aia tangke n ran ao ni karau. A karaoa aia bong aia taan reirei ngke tairiki komete n te reirei ae Tabakeaue Primary School. E taekinna te mataniwi n te reirei aio bwa e kairaki kanoan aia bong taan reirei bon irouia komete n aia reirei ni kaamwarakeakiia n te tairiki anne ni kaotaki kakawakiia ao bonganaia taan reirei n tibwangaia are a karaoia nakoia ataei. E ngae n anne ao e waaki kanoan aia program komete n te reirei aio nakoia aia taan reirei ni karokoa banena. I rarikin anne ao te reirei ae Tennessee Primary School a karaoa naba aia bong aia taan reirei n te bong aei n aron te waboora n irianaki ma aia bwaintangira nakoia aia taan reirei. Rongorongon te Betebeke, uoman bureitiman ake a ikoaki imwin katiakiia inanon tain karaoan aia kakaae nakon te onnaroka ni maruana n te aba ae Savai'i. E taku te botaki ni bureitiman i Samoa bwa a karaoa aia tutuo aobitia aikai imwin tarebooniakakiia irouia kaain te kaawa ae Tiareravaru are a ribootini aroka maruana n unikaki. A aki rang kakaiaki aobitia aikai imwin tekeia ni kanoan te kati ae te 12 gauge shotgun inanon aia tai ni karaoa aia kakaae nakon aroka maruana aikai. A tia aobitia aikai ni kaotinakoaki man te onnaoraki. A tia bureitiman ni kaumakiia te botannaomata bwa a na ribootini rongorongo ngkana a ataia bwa a aonga ni katikaki ni kamatawarekaki. E a tia te rabwata n aban te Betebeke ibukia taan karekerongorongo ae te Pacific Islands News Association ke te PINA n rineia kaain ana baba n tararua aika boou. Kora Nou man te NBC bwa te beretitenti ae boou. Ana kauoman bon Robert Iroga, te mataniwi n te Solomon Business Magazine, nikiraia ana membwa bon Fred Wesley, are bon te mataniwi n editor n te Fiji Times, Dominic Appi, te mataniwi n te Nauru TV, Katalina Tohi, te manatia ni kabuta n te Broadcom Radio, Iliesa Tora, te mataniwi n te Nuku'alofa Times, ao Georgina Kekea, te beretitenti n aia rabwata taan karekerongorongo iaon Toromon. Temanna riki kaain te baati n te tautaeka iaon French Polynesia ae te Tapura Huiraatira Party, are e a tia ni katanoata mwaingina ao n taku bwa e nang kaaina te baati ae te A Here ia Porinetia. Bernard Natua, ngaia ngkai te membwa ae manga boou man te Tapura Party n resign. Imwiia teniman ake a resign te namwakaina ae nako, are temanna mai buakoia bon te kauoman ni beretitenti ae Teva Rohfritsch. E ngae ngke a tia ni mwaing aman man te baati aio, ma bon teimatoa naba te baati n tautaeka ni mwengaraoi ma mwaitiia kaaina inanon te auti n tei. E a tia te baati aio n ataia ae e a tia Natua ni katanoata ana babaire ibukin mwaingina, ma e tuai karaoa mwaingina aio. E a tia Natua are e tei mai Rangiroa n resign man te Tapura Party n 2020, ma e a manga oki imwin 10 te namwakaina. E a tia Papua New Guinea n tokanikai n te kabo n te butiboro ae te MSG Prime Minister's Football Cup. E tokanikai Papua New Guinea iaon aiana ae Vanuatu n te oroboro n te bwi 4 ao 1. N aia bo n kakano n te Korman Stadium ni kaawan Vanuatu ae Port Vila, ao a uaia n titeboo aia bwi iaon te taboro 3. Ake a ira te kabo aio bon Fiji, New Caledonia, Solomon Islands, Papua New Guinea ao Vanuatu. Rongorongon aonnaba. E a tia ana tia kairiri te aba ae Chechen, Ramzan Kadyrov, n taekinna bwa teniman natina mwaane aika a ririki 14, 15 ao 16 ake iaon kawaia ngkai ni kaea Ukraine ibukin boutokaan ana buaka Russia. N aron ae ataaki, ao Kadyrov ngaia temanna raoraon ao ana boutoka Beretitenti Vladimir Putin, ma e a bon tia naba teuaei ni kabuakakai aron te waaki ni kairiri n ana taanga ni buaka Russia. Iaon social media ao e kanakoa ana rongorongo teuaei n taku bwa e riai te karo n reireina raoi natina mwaane aroia ni kamanoaia aia utu, aia botannaomata ao abaia. E a tia Russia n tiaina ana boraraoi te UN are e boboto iaon totokoaia ataei ake i aan 18 te ririki bwa a na aki iri buakon waaki ni bubuaka. E ngae n anne, ao kabonganakiia ataei ake i aan 15 te ririki bwa a na iri buakon te mangao ke te waaki ni buaka bon te bure ae kakaiaki iroun te kabowi are tabe ma mwakuri n iowawa n te aonnaba. Ma e ngae n anne, ao Russia e aki kinaa mwaakan te kabowi aio. A mwaiti fans ke taan boutoka n te takakaro ae te butiboro ake a mate man mwin mwakuri n untaba i marenaia taan takakaro n ana stadium ke ana tabo n takakaro Indonesia. Ao mwaitiia ataei ni mate naba man te kabuanibwai aio e tabe ni birirake nakon 32. E taku te coach n ana tiim ni butiboro Indonesia ae Javier Roca bwa te untaba are riki n te bo i marenaia tiim ni butiboro i Java e a tia ni kabuai maiuia 125 aomata, ike e taku bwa e rangi n tioki ao ni kubanako n te bwai ae riki aio. A taku aobitia bwa te kabanea n uarereke mai buakoia ake a mate n te untaba are e riki n te bo n te Kaonobong ae nako, bon te teei ae e a tibwa 3 ana ririki. 18 bureitiman ake a karaoaki ngkai te kakae i aoia imwin aia waaki ni katinakoi kaeti ibukin kaitaraakiia taan boutoka ke fans ake a ninia nako te tabo n takakaro inanon raoi tokin te bo. Te mataniwi ni bureitiman n te kaawa ae Malang are e bo iai te kauaba e a tia ni kamotirawaaki, ao e nakon ruaman bureitiman ake a kamotirawaaki moa tabeua te tai man aia mwakuri ke n suspended. A teimatoa kaain Tanzania n tiku ma te titiraki bwa tera raoi bukin kabaneakin te minita ibukin reitaki ma tinaniku ae Liberata Mulamula n te weekend ae nako iroun te Beretitenti ae Samia Suluhu. Ma iai kanamakin tabeua n te waaki ni kabaebae n aio are e oti iai ni katueakiia minita aika boou i Dar es Salaam n te bong aei, ike e kanakoa iai ana kauring ae matoatoa te Beretitenti nakoia ana botannaomata inanon ana tautaeka. N ana kauring are e kanakoa ao e taku bwa n te tai are a bane n nanoraoi iai n te kantaninga ae ti teuana, ao a riai n ataia bwa ngaiia kaaina, ao akea ae na manga ngureakinna i tinaniku bwa te babaire are e karaoia a kairoroaki nako iai ke n tiaki aia kantaninga. E kauringiia naba n taku bwa a riai n ata tiani mwaakaia, ao ngkana a tangiria ni kan riaoa mwaakaia ao a riai moa ni karekea te kariaia mairouia aobitia riki ake mai eta. E ngae n anne ao e oneaki mwin Miss Liberata iroun Doctor Stergomena Tax. Ao a tia bureitiman i Somalia n taekinna bwa e nakon ruaman aomata n ikotaki ma aobitia ake a bubura nakoaia ake a kabuanibwai maiuia ni karebwetaua n te kaa are a bukinaki iai kaain te kurubu n iowawa ae Al-Shabaab. E riki te rebwetaua aio n te kaawa ae Beledweyne ao ni kaikoakiia tabeman aomata ao n urubekei naba kateitei aika bati n te tabo aio. A taku ana itabon te aba aei bwa te mwakuri n iowawa aio e katautauaki bwa bon te waaki ni kaboomwi n tiringan temanna kaain te kurubu n iowawa aio ae bubura naba nakoana n te weekend ae nako. E taku te tautaeka n Somalia bwa Abdallah Nadir are e a tia ni kanakoaki te kanuanga ibukin tangiran karekeakina n te mwaiti ae 3 te mirion te taara e tiringaki n te mwakuri ni kabwaka drone are karaoaki n te weekend ae nako. Ao akanne am rongorongo ibukin ongoraam man Bwanan Kiribati.